अरे मोर जिज्जी, काउ बताई, बड़कऊ तो आए नाय बहिन, चला चली देखी तो। अरे मोर जिज्जी, चला चली, बड़कऊ खेरी कहाँ है, चला चली। अरे अब बहिनी दखिनाहाव, काउ बताई तुहैं, यह बिरान शहर मा है, बनवरिया हमरे कहूँ देखातौ नाहीं ना। चला केहू से पूछी तो। चला मोर जिज्जी, नाहीं फिर आज रात होइ गई। चला देखी बनवारी कहाँ है, सोई गवा गवा का, एकदम जान लिया पता ही नाहीं चली मोर जिज्जी। चला बहिनी ललकौ चली, देखी बनवारी कहाँ है, कहाँ है। चला बहिनी ललकौ, अब यहीं बनवारी मिल जइहैं, कौनो दिक्कत नाहीं ना। जौन बाटे अकै घटवा प नाय मिले तो यह घटवा प तो मिलबे करिहैं बनवारी। हाँ जिज्जी, तू सही कहत ह, कौन पता आइ जाए यही घटवा पे बनवारी, अकै घटवा प नाय गे, कौन साइत यहीं अपने सबकै हेरत होएँ। चला देखी तो जिज्जी। अरे हाँ मोर जिज्जी, सही कहत हयो, वह घटवा प नाय गे, शायद यहीं हेरत होइँ बड़कऊ। चला देख लेई तो, नाहीं तब बहुत तेज से बिगड़ जइहैं। अरे अब बड़की जिज्जी, वह देखा, वह देखा रे बड़कऊ, कब्बे समझ जान ही घोरते रहे हैं, वह देखात है, वह देखा, वह हुआँ है। अरे हाँ बहिनी ललकौ, हमहू अबहीं देखेन। चला चली तो, चला। अरे मोटकऊ, तू ई बताओ, तीनों जनी कहाँ? कब्बे से हम यहीं हेरत हई, अउ तू सब कहाँ चली गइ रहिउ, बतावा। एका बताई देत हई, हमार तो मोबाइल बंद होइ गए, चार्ज नाय रही एक्को खूंटी, और तू जौन बाटे एक्को दांय इधर उधर यहीं करत है, और कहत है कब्बे से हेरत है, वही घटवा प हमरे सब वहीं रहे हैं, पूरा रात वैसन वहीं बितावे परा, और यही जौन तो वही कावत है। अरे मोटकऊ, हियाँ कै हाल तू काउ जनबू, जब से आए ही, यह जान लिया, देखत हउ एकदम सुखात चला गयन। खाए के रोजी ना होवत सही से, अपना तो हुआँ भर तठिया खात रहियु, एकदम टंकी अस कै होइ गइ ही फूल के। अरे बड़कऊ, ई तो कम हइन, अब जान लिया, 10 दिन से खाए नाहीं, तो तुम बैठी रही नहीं, ये लोग पिलनवा पे, नाय देखते हैं, चली नाय पावत रही, चली सही से। ए भतार काटो, चुप्पे रही, अका बताइ दिया थई। नाहीं तो अगर हमार बेइज्जती करबू हियां तो जान लियो ठीक ना बने, ललकौ। जब भतार काटो अपना भर तठिया खात हू ना देही लागत तो हम काउ करी? अरे मोर जिज्जी, तू तो जवान मियल कहात है। तोहरी खान तो नाय भर तठिया खाइ ली थी। जब कहा खाबू तो कहीं न जाबू। तो ई बताओ ललका, तूसे कौन मतलब, तूसे कौन मतलब भाई, बताओ। ललका बहुत ज्यादा तो बोला थे, हम खात ही ना आपन, तो तोहरे काहे मिर्चा लागत बा? चाहे दिन भरे में एक बार खाए, चाहे 10 बार खाए, चाहे ना खाए, तू तो जाए खवाए तो देबू ना एको दिन। अरे तो चलत जाबू, अब कुछ नाश्ता पानी होए कि जौन बाटे यहीं लगाए रहबू? चला कुछ तोरे सबका टहराए घुमाए दी। जौन छुट्टी ले हई तो तोरे सबका कुछ समुद्र वमुद्र के बढ़िया सीन देखाए दी, लइ चली पार्क वार्क घुमाए दी सऊदी अरब मा। अरे हाँ बड़कऊ, हमहू चलबे, चला लइ चला। घुमाए द्या आज हमरे सबका तो। चला फिर आज तोरे सबका बढ़िया टहराए घुमाए दी, समुद्र वमुद्र दिखाए दी, और तो के ओकरे बाद चल थई, जाए बा कामों पे संझवा के। हाँ बड़कऊ चला, थोड़का तो घुमाए टहराए दिया, छुट्टी लिहे है तो। झुमका झुलनिया सोना के पहिनब, केहू से ना डरब, कि सैया सऊदी अरब गइले हो, कि बलमू सऊदी अरब गइले हो। ओ झुमका झुलनिया सोने के पहिनब, केहू से ना डरब कि सैया सऊदी अरब गइले हो, कि बलमू सऊदी अरब गइले हो। साड़ी बनारसी पहनब, कमर कर धनिया, घरवा में अब नाही बैठब, बन के दुल्हनिया, कि सैया सऊदी अरब गइले हो, कि सैया सऊदी अरब गइले हो। साड़ी बनारसी पहनब, कमर कर धनिया, घरवा में नाही बैठब, बन के दुल्हनिया, कि सैया सऊदी अरब गइले ना। ओ सैया के साथे घूमबो अबू सहरिया, लाज नाही करब, ओ कि लाज नाही करब, सैया कमइले सऊदी अरब। ओ सैया के साथे घूमबो अबू सहरिया, कि लाज नाही करब, ओ कि लाज नाही करब, सैया कमइले सऊदी अरब। सैया अरब कमैले हो कि सैया सऊदी गैले हो कि रजऊ अरब कमैले हो। सैया अरब कमैले हो। मड़ई से महल खड़ा करब अब शान से, बलमु के कमाइल से रहब हम गुमान से। मड़ई से महल खड़ा करब हम शान से, बलमु के कमाइल से रहब हम गुमान से। सुना ये दीदी, खरीदब मारुति भरे भरब हम लोन पे। सैया अरब कमाले हो कि राजा हमर सऊदी अरब कमाले हो। सैया हमर अरब कमाले हो कि राजा हमर अरब कमाले हो। का रे मोटकी, तोहन के गाना वाना बंद होए कि यहीं गाने वाने गउबू? जाई हम चला जाई, या तो गाय वाय के आराम से आयु तीनों जनी, ठीक बा? तोहरे सबके गौनई खतम ना होई, बल्कि यहीं कमाए धमाए परे तब समझ में आए कैसन पैसा आवत है। बस सिरिफ नौटंकिन करे के बा तोहरे सबका। अरे का आवाज बिगड़ जात हया, हम कहन दुइ गाना गाय दी तो कम से कम खुश होइ जाबा, लेकिन तू तो अउर जरा जात हया। अरे मोर जिज्जी, चलतू नाहीं, बड़कऊ लागत बा बिगड़ जइहैं, चला चली। हाँ बहिनी ललको, चला चली जवन बाटे, चला भूखी ऊख लाई ये बा। ये मोटको, तोहरे हरदम आगी लागी रहत है, इतना ना खात बाटू और हरदम भूख लाग रहत तोहरे। अरे मोर जिज्जी, काऊ खाथी? थोड़ी है, इकट्ठे खाइ लिया करा 10-15 रोटी, बस छुट्टी मिल जाए। हैं? ए दखिनाही, दखिनाही, पिछवा देख, पिछवा, भूत, देख। तुहू जिज्जी जवन मेल कहा थे, या कहाँ तुमका भूत आइ जाई? हैं? वह परछैया आटे हमार, तुमका भूत देखात बा। अरे देखबू भतार काटो, देखबू पिछवा अपने, भूत आए भूत। देख, बहुत डर लागत बा हमरे, ई कौनी लइके चला आए? अरे राम हो! अरे मोर जिज्जी, फुरे कहा थे, भूत आटे। अरे मोर जिज्जी, अब काऊ करी हम, बतावा। का बाए रे दखिनाही, फुसुर फुसुर लगाए है, बताओ। अरे बहिनी ललकऊ, का बताई अब तूसे, हमार हथवा गोड़वा एकदम कांपत बाटे बहिनी, पिछवा दुई ठी भूत खड़ा है। अरे मोर जिज्जी, काऊ करी? कहाँ बहिनी दखिनाहो? काहे का डेरवावत हउ तू हमका? एक बार पिछवा घूम के देख लिया मोर बहिनी, एकदम जान लिया, बोलिउ ना, नाहीं त आज अपने सबका छोड़िहैं ना भूतवे। अरे बहिनी दखिनाहो, तू तो सही कहत हउ, दुई भूत खड़ा है। अरे राम हो राम, हम जानत होतन तो ना अउतन। यही की एनहु बड़कऊ नाय बताई ने कहतन कि रहिया मा यही की चलबू, भूत मिलिहैं। अरे मोर जिज्जी, अब काऊ करी हम? अरे बहिनी ललका, अपने बड़कऊ बुलौती, नहीं भूतवा अब्बे जाए न देई अपने सबका, अगवा अगवा भाग गए अपना। अरे मोरे पपई, ए बड़कऊ, बड़कऊ हो, ए बड़कऊ, या देखत है, बेटी भूत खड़ा है पिछवा, अपना तो भाग गए अगवा अगवा। अरे राम। काऊ रे ललकी, का बाटे? कहाँ तोनन का भूत मिल गए? ई मारा कहन, जल्दी जल्दी आवा। अरे मोर जिज्जी, गठरिया उठरिया बहाय भागा, नाहीं भूतवा अब्बा पकड़ लेई है। अरे मोर जिज्जी हो, भागा, गोहार लागा। हे बड़कऊ, देखा ये पिछवा खड़ा है भूतवा। काऊ रे तोनन गोहार लगाए है, हाँ? रुक, आइ गएन, देखी कौन भूत आटै। अरे बड़कऊ, आया ना, हमरे सोन भाग है, सामान उमान बहाई के आपन। हम ना जनते, ना ले जा आपन सामान। अरे बाप रे बाप, अब ना आउब हम कहियो। रुक रे दखिनाही, हमहू आवत है। तई तो एकदम जवन मियल भाग है। अरे बाप रे बाप, एकदम हथवा गोड़वा कांपत बा हमार। अरे रुक रे भतार काटी, भाग गई तोरन दुइनो। हमहू के ले चल हथवा पकड़ के, चल ना पावत है, थक गए हैं एकदम। अरे मटकऊ, ये भूत ना हुए, तोरे सोन डेरान है, मटकऊ नहीं के। तो का हुए बड़कऊ? भूत ना हुए तो देखत एकदम काला काला है। अच्छा देखा, हम जात हैं नहीं सबके लगे, देखा अगर कुछ हुए तो बतायू हमका। भूत ना हुए, ये सब हियाँ का आदमी हुए, आदमी औरत हुए, हियाँ सब ऐसन पहिनत काला ही काला। का हम छुई लेहन, कुछ भवा हमका? देखत हउ? अरे यार मटकऊ, खाए का दिया दुई थरिया और देख के मनईहू डेरइहैं। अरे तो हमका कौन पता मनई हुए कि के हुए। अपना तो आगे आगे भाग रहा, देख के एकदम चुरकी सोटा होइ गए हमरे सबके। आवा, अच्छा देख लिए तोहरे सोन, आवा, नहीं तो कहबू झूठ बोलते बनवारी। आवा। अरे बड़कऊ, हम ना आउबे अब, तू लइके आवा झोरा मंथरा, अब हमरे बस कई ना ही ना बड़कऊ। जवन नरक भवा भैया, तीन तीन गठरी कैसन लइके चलिहे बनवारी, बतावा। अरे सही में बड़की जीजी, बड़कऊ सही कहा थे। आवा ले लिया गठरी, चाला चली। आवा, भूत ना हुए, मनई हुए, आवा। दीदी, बहिनी, चाची, अगर तो सबका हमार वीडियो अच्छी लाग हुए तो शेयर करे के ना भुलायु और चैनल सब्सक्राइब करे के ना भुलायु। हाँ दीदी, बहिनी, चाची, अगर हमार वीडियो तो सबका नीक लाग हुए तो चैनलवा कहाँ सब्सक्राइब कइ के बेल आइकन दबावे के ना भूल्यु। और ऐसन रोज नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हाँ भैया, हमहू तो ये सबसे कहा थी, हमार सत्या कार्टून चैनलवा शेयर करा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करा, कमेंट करा।